Jo adek i mainstream me finance, Akelo Christine. Tye wunu kede Honorable Omara Geoffrey Adigi. Tye wunu kede Honorable Odongo Tobi. Pwony wunu matin. An Odongo Tobi Adol, an abino NCC chairman, a chairman me Bosa County. An awot te cuŋ tamo ni abed finance secretary district leadership. I cawa ni kun an ate tamo ni dok bot wun cawa, wun aducu a wun yom me miyo kwo, ni wun wan a wun Christine. Yecu en yo. Amen. An acuŋ i nyim Obaŋa, an alwoŋo ni Akelo Christine wan. Gwok adako. Wan gwok acoo bedo kuca. Man paco an ayao bur kane. Cukul-li an agero. Paco. An amarowu ducu. An pe awot i ka moro keken, pe inena wunu ka moro keken. An acuŋ acel alik, NRM acel alik. Pien onwoŋo aŋeo ŋo omio acuŋ ka malo. Tim mukene tye, tim tye kan pa Auma Linda. Tim mukene tye kan pa ŋo? Samora. An acalo toro ado ate cuŋ i dyere. Pien manifesto wa me NRM kobo ni, "Kuc kede ŋo?" Akelo bino me loko wa bino dano. An amiwu pi tekka, ame ikato me lok kede peny adabu. Tekka bebe a idure kan ami man wunu pi ateke pi amiwu pi tim. Doŋ kobo acel acel i wot pi naka abiro abiro. Amiwu pi kwer i naka wunu bebe basi. Lok pe tum. Mot daŋ tye piwu kwer. An acuŋ won i ŋo? Acuŋ. Apwony Engineer Jackson, otye wonere i Vice Chairperson. Abulunto Okine Peter Okello. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.